राम राम, राम राम। एक म्हैं सुखी अमाव री बात हुणाऊं, ध्यान लगान सुणजो, लाइक करजो, सब्सक्राइब करजो। एक सुखी अमाव ही, सुखी अमाव ही जकी बी राजा री राणी सुखी अमाव करती। जको राजा रे, राजा ही सुखी रेतो, उणी प्रजा ही सुखी रेता। यूं कर होमे कोई राजा रे मेल रे होमे कोई हाउकार रो घर हो। हाउकार रो कोई बच्चो खतम हो गयो। का उणने राणी ने रोणे री आवाज आई। का उण राणी राजा ने पूछियो के राजा, आज हाउकार रे घरे कुण रोए? तो हाउकार रे कोई बच्चो हो, बो खतम हो गयो, इण वास्ते उणने रोणे री आवाज आवे। तो के बच्चो खतम होणे इतो के दुख पड़े? तो बच्चो दुख जाने हो तो दुख पड़े ही है। तो उण के दुख में हमजूं नी, कोई रोणे में हमजूं नी, दुख कोई हुए। तो यूं कर म्हारे कोई दुख पड़णो है। राजा कह्यो के भाई, दुख मूं कोई राजी होई के, दुख केन वास्ते पड़े के। तो यूं कर राणी आपरे कोई ज्योतिष ने बुलायो। के ज्योतिष, म्हारे कोई एड़ो टीपणो देखो, म्हने ही कोई दुख पड़े के। तो के तू सुखी अमाव करे है, आ तू करणी छोड़ दे, तो थारे सुख दुख पड़ जाए। तो के ना, ना, सुखी अमाव तो हूँ छोड़ूं कोनी, तो दूजो कोई उपाय बताओ। तो थारे के नेनो कंवर है? के हाँ भाई, कंवर तो है के। इने कोई लाडू बणा, मों जहर घा दे, जको जीमाण होना दे, बो बसो खतम हो जाए, थारे दुख पड़ जाए। का उण ज्योतिष रे केणे नैना नैना लाडू बणाया, लाडू में जहर मिलायो, जहर मिलान बसे ने खड़ान होना दियो। बसो तो उण सुखी अमाव री करप्या हूं नींद उठ आंगणे में खेलण ढूक गयो। बिने तो कोई दुख, कोई मन में विचार कहीं नहीं आयो। यूं कर उण सुखी अमाव री करप्या हूं। यूं कर एक दो दिन इण बळे दौड़ी दौड़ी गई ज्योतिष कने, म्हारे तो कोई कहीं फरक को पड़्यो नहीं, बळे कोई उपाय बताओ। तो के दूजो तो कोई उपाय है कोनी, बसे ने ऊंचो थोड़ा सत माथे ले जाओ, पासो निसो टपका हो जाओ, बसे ने कोई लागी, जणो के बसो खतम हो जाए, जको थारे दुख पड़ जाए। का यूं कर बा ऊंचो सत माथे ले जान बसे ने निसो गिरायो, गिरायो, उण का सुखी अमाव गोद में लियो, गोद में लेन कुदाऊं ढूकी। उण के भाई, दुख तो म्हारे कोई पड़े ही कोनी के, एड़ो कोई दुख में हूँ तो कोई दुख में कोई हमजूं ही कोनी के। तो बळे ही दूसरो भी होयो, वो ज्योतिष ने बुलायो। के थे कह्यो, मैं लाडू बणाया, खड़ाया, सत माथूं पटकियो, पण म्हारे तो सुखी अमाव री इतनी करप्या है, कोई दुख दूर नी आवे। तो यो करो, राजा के युद्ध लड़ने जावे नी, जणो एकलो ने मेल दीजो जको आपण में लड़ी का हारी का जीती, ठोकरी जी का गळो कटिंग करी, काईं तो काईं तो करी थी। यो का दूजो दिन यो उण का राजा ने भाई युद्ध लड़ने एकला ही मेल दिया। राजा रे तो सुखी अमाव री, सुखी अमाव इत्ती करप्या करे जो कोई भाई कमी नी आवे, कोई नख में दुख नी आवे। यो राजा बो युद्ध लड़ने गयो एकलो ही, सुखी अमाव री करप्या हूं युद्ध लड़ लड़ा हूं पासो आयो। बळे ही बा विचार करण ढूकी के राजा, दुख कोई चीज होवे, हूँ दुख में कोई हमजूं ही कोनी। तो के थे यूं करो, गंगा जी एकला जाओ परा, गंगा जी उण के एकला उण में डुबकी लगाईजो, तो म्हारे कोई दुख एहसास होई तो कोई ठा। तो राजा तो भाई बो एकलो गंगा जी में गयो डुबकी लगाने, डुबकी लगान राजा तो पासो आयो रो, पासो आयो उण का, उणने शिव पार्वता रे करप्या, शिवजी री करप्या, पार्वती री करप्या, सुखी अमाव री करप्या, बो तो गंगा जी पासो आयो रो। हे भगवान महाराज बापजी, सुखी अमाव री बात करणे हूं कोई दुख देवा कने नहीं आवे। अलग ही रे, राजा री रोणी घणी खपी, पण सुखी अमाव री करप्या हूं उणने हुक ही हुक होयो, पण कोई दुख देवा नहीं हुयो।